হ্যালো জনগণ, আশা করি সারা বালা আছইন, আমরাও বালা আছি। আর বালা কিতা মোটামুটি, মোটামুটি নায়, ফেরায় পুরাউ বালা, ইতার লাগি নায়। আর আছি বর্তমানে এখানো শুটিংও, আপনারা দেখতরা বাংলাদেশ, বুঝছইন না নি? আর শুটিংর মাঝখানো অউ হাফ এন আওয়ার অইছে আর কি। অউ কইলে হাফ এন আওয়ারর মাঝখানো থুড়া লাইভ করা যাউক আপনারার সামনে, অউ হিসাবে লাইভও আইলাম। ইন্টারনেটর কিতা ব্যবস্থা আমি কুনতা কইতাম পারিয়ার না, আর ইন্টারনেটর ব্যবস্থার উপরে ডিপেন্ড করিয়া মানু উনু জয়েন অইন, বুঝছইন না নি? তো আপনারা আচ্ছা যাই হোক, আইতরা দেখিয়ার। আর মাতুত ইতা ক্লিয়ার হুনা যার নি, আপনারা কইবা সারায়। পাশাপাশি আরেক মাত অইলে, ইন্টারনেট যুদি বালা থাকে তে বা মেলা মানর গেছে যাইবো। আর বুঝতাম পারিয়ার না কুনতা, ইন্টারনেট থুড়া দুর্বল না নি, সারার বাদে আমরার দেশ থাকি ই দেশর ইন্টারনেট থুড়া স্লো। আপনারা খারাপ পাইতরা নি? খারাপ পাইবা না, আমি বদনাম করিয়ার না। দেখা না আছে। মিছা মাত নায়, হাছা মাত। ও যেখান আছে, বাস্তব অখান কইলাম আর কি, ইন্টারনেট থুড়া স্লো, এর মাঝে যা দর ইন্টারনেট, ও ইয়াল্লা, ইতা মাতিয়া লাভ নাই। 2 দিনে মনে হয় হারছি 300 টেকার ইন্টারনেট খাইয়া, আর আমরার 250 টেকা অইলে সারা মাস যায়। না নি গো ভাই? ও না, তাইন কিতা উদ্ভাইবা? তাইন তো মূল বিদেশি নায় নি। অয়। আমরা সিলেটে লন্ডনি ভাই। ও আচ্ছা। কত দাম? আছে নি? ও, হয়। দ্বিতীয় লন্ডন, দ্বিতীয় লন্ডন না নি? দ্বিতীয় লন্ডন, দ্বিতীয় লন্ডন ভাই। ও আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, যাই হোক, তো আপনারা মেলা মানুষ জয়েন অইছইন, আপনারারে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। আর ব্যাপার অইছে শুটিংও থাকিয়া, বুঝছইন জানি, আখতা করি ভাবলাম, কই আপনারার লগে থুড়া শেয়ার করা যাউক। খুব সুন্দর একটা নাটক কাম করিয়ার আমরা। নাটকর নাম অইলো গি সোনাউল্লা মশা। নাটকর নাম অইলো গি সোনাউল্লা মশা, ফাটাফাটি কমেডি নাটক, বুঝছইন না নি? আপনারা দেখবা আশা করি। নানার যে অবস্থা অইছে, অউ চাক্কা ঘামিয়া ভিজিয়া অবস্থা নাই, আধা খান অইছে নাটকর, এর মাঝে অউ অবস্থা, ওই তো না নি, ওই তো বয়স নু 80র গেছে আই গেছে, কিতা করবা, না নি? ও কমেন্ট টমেন্ট ইতা আর না, কারণ ইতা টাওয়ারে ইতা পারের না সংযোগ দিত। আর ও যে এক মুখ দেখরা বাদমাইয়া মুখ, চিন পাইতরা তো। মসদ্দর, মসদ্দর। আস্তাগু বেজালি ইগু। সারা গাউ ইগুর উপরে অতিষ্ঠ। না, না, আইজ তো ইলা নাই। হ্যাঁ? না, কুনতা নাই, কুনতা, ইতা তোমার তারিফ করিয়ার, তারিফ করিয়ার। তোমার মোবাইলো সম্বুক দেয় না নি? আরিফ কিগু? আরিফ কিগু? ও, হুনো। ইগু কালুয়া অই গেছে বা, হুনো, হ্যাঁ? ও, আমি কইয়ার তার তারিফ করিয়ার, হে কয় আরিফ করগু। ও। কিতা কইবা? তারিফ নি? ও, তারিফ, তারিফ। ও। আচ্ছা। হ্যালো। হকল বালা নি? অয়, আছইন। হ্যাঁ? আছইন, বালা আছইন। বালা, অয়, অয়। বালা আছইন বা, দরকার কও। অয়। আমারে চিনরা নি? না। তোমারে কেউ চিনইন না, তুমি যে বেজালি, তোমারে চিনিয়া কিতা বিপদি বনতা নি? আমার হালি কুনানো? বিয়া করছি না তো। আল্লাহ, এক পরমাদর মাঝে ফালাইছে নি, কালিগুর লগে মাততে আমার ভুল অইছে, বুঝছইন না নি? টাকু ভাই, কি খবর আপনার? খবর তো দেখা না নি, কালে পাইলিছে আইজ। হ্যাঁ, সবর করিছে। অয়, অয়, বালা, সবর করা বালা। আল্লাহ, দে রে আমার কান খাই ফেলাই দের। এই, আমি তোর লাখান কালুয়া নায় বে। হালুয়া? হালুয়া কানো? ও রেস্টুরেন্টো। হ্যাঁ? হোটেলো, হোটেলো। হোটেলো? ও। হোটেলো আমরা খাই না। আমরা বাড়িত খাই, বাড়িত। ও রাসেল খানে জিগাইতরা বাংলাদেশ নি, জি অয়, বাংলাদেশ, বাংলাদেশ। হ্যাঁ? বাংলা? বাংলাদেশ নায় বা, ইখান বাংলাদেশ। টাকু ভাই এর লাগি তো আইছো না, না আইলে। আরে, তুমি ইনো কিতা করো? কোনখান? তুমি না বাড়িতে কইয়া একেলাউ বাজারও যাইতায়। গাড়ি? গাড়িয়ে বাজারও যাইতাম কেনে মাইলে নবী? আরে, গাড়ি নায়, বাড়ি। বাড়ি? ও। ও আচ্ছা, ওখান আন্দাজে এখন গাড়ি উঠে বাজারও যাইতাম, বাজারও তিন বেলা দিলে যাওয়া যায়। বাড়িত গেলায়, কইলায় না নি বাজার থাকি আই। তে ইনো কিতা করো তুমি? হ্যাঁ? ইনো কিতা করো? ইনো বুঝছি না। ইনো কিতা করেন? ইনো কিতা বুঝবা মানে? ইনো করদা তাইন, ও যে ওর লগে তাইন ইটিস পিটিস করদা। এ, আমি পিটলাম কুন বালা, মিছা মাত কেনে? এ, পিটন না। তে? ইটিস পিটিস। না, আব্বা। তাই আমার ফুড়ি। তে কানাকানি করলায় কিতা? হ্যাঁ, আনানি? ওই, ওই। আনানি কেন করতাম? দেখলাম নু, কুদাকুদি করতে রে। পারে না, পারে না, মিছা মাত মাতিস না। আপনারা মনে কররা, আমি মনে হয় কানে উনি না। কানে উনি, অকলতা উনি। বুঝছইন নি? খানচার আস্তে আস্তে মাতইন, বিয়াফার অন্য সমস্যা নাই। হ্যাঁ? তারা লাই লাই মাতইন, প্রবলেম ওখান, আর কইন খালি তুমি খালুয়া। প্রেম করছইন? আল্লাহ, ফরমাদর মাজে ফালাইছইন বা সুনা, গুসা উঠিব না নি, গমাই যাইমুগি। ই আন্দাজর গুসা উঠে না নি? আমি কিতা ডাকু বা, ইন্ডিয়া থেকে আইলায়, তুমি আইয়া গুসা দেখাও কেনে বা? ও। আমরা তুমারে আপ্যায়ন করতাম। প্রেমও গুনা না করছো, বুড়া বেটি নি। মান সম্মানর বারোটা বাজাইলিব, বুঝছো না? ই খালর লগে মাতাটা আমার ভুল অইছে। ও না, না। হ্যাঁ। কোনটা কইবা নি না? নায়, কানা নায়, কানা নায়, তাইন বালা চউকে দেখইন। ই আরো আচুদা না কিতা বা, কই থাকি আইলো, আইয়ারে উল্টা পাল্টা মাত মাতে। এই উল্টা পাল্টা তো তুই মাতরে রে মছদ্দর। আমি কিতা কানা নি বে? আমরা তো কইয়ার তুমি কানা নায়, নায়। কানা নায়? না। তে বালা। আমি তুমার হালা? ও তোরে বাবা, তুমার লগে আমি লাগমু, আমি তুমার পক্ষ দিয়া মাতলাম, তুমি আমারে কও আমি তুমার হালা। ঠিক আছে, টাকু ভাই, সাক্ষী থাকিও। ইখান মিছা নায়, তুমি আমার হালা, ঠিক আছে। আমরা কুন্তা মাতরাম না, তিন বুড়ার লাগাল পাইছি, অখন আমরা কুন্তা মাতলেউ অইযিবো বিয়াদবি। আর অউ যেন আমরার সুনাউল্লা মশা, মশা কইলেউ তো শেষ, উপায় নাই। অখন আমরা বুড়াইন্তর মাজে আমরা দুই জুয়ান আছি, আমরাউ বুড়া, আমরার মাতার কিচ্ছু নাই। ইনো গান গাইবা লাগে অখন। গান? এ, বুড়াইন্তে গান গাইতা কেনে বে? হে? বুড়াইন্তর মাজে গান আছে নি? পাও নি তুমি গান? গান নায়, গান নায়, খান, খান। বেচারায় কইছে তুমার খানো সমস্যা, ডাক্তার দেখানির লাগি। কতবার তুমারে কইছি, বুলে, আমার লগে চলো ডাক্তারর গেছে, তুমার খানটা বালা করি পরীক্ষা নিরীক্ষা। ইয়া আল্লাহ, মাইলে নেউরি, তুই মামলা দি আমারে জেলো কেনে আরাইতে? আমি জেলো কেনে যাইতাম? ও নো। এ, আমি তোরে কুনদিন মারছি নি? তোরে নারী নির্যাতন করছি নি? তে জেলো কেনে দিলাইতে? জেলো কইছি না। তে? কইছি ডাক্তারো যাইতাম। ডাক্তারো? নাই, অসুবিধা নাই, ডাক্তারো যাওয়া লাগতো না। আমার পুরা বালা, আমি অকলতা উনি, তারা মনে করে আমি খাল, তারা মনে করে আমি কানে উনি না। বুঝছি, বুঝছি বিয়াফার। ওগো, ও তুমার বাফরে, বুঝছো নি, এক কাম করিও তুমি, ও কি, সবুরর ফার্মেসিত একবারটা লইয়া যাইও, বুঝছো নি? আর কুন্তা অউক না অউক, দুই ফুটা দোয়াই দিবো খানো। ই যে খাল যেগুনা নিগে, ই যে সারা গাঁও নষ্ট করি ফালাই দিবো। আমি বেটা, চিন্তা করো বা সুনা, আরেক দেশ থাকি আইছি, আমার ইজ্জতর বারোটা বাজাইল, আর কর হে খানো কিতা ফেবো করি। হে খানে উনে না, মানরে কয় আমরা বুলে লাই লাই মাতি। আমরা ইলা জুরে জুরে মাতিয়ার, মানষর স্পিকার ফাটি যায় না নি গো বুড়াই? ওই, ওই, স্পিকার ফাটি যায়। ফাটি যার গিয়া। ওই, ও তো বিয়াফার অইছে অখান, তুমি যে বুঝছো, অখানউ বেশ। আর কুন্তা অউক না অউক, অত দূর থাকি, বিদেশ থাকি আইয়া, অউ দেশ আইয়া বেটিগুরে যে বুঝাইতাম পারছি, আর ও ফুড়িগুরে বুঝাইতাম পারছি, অখানউ বেশ। আমার দুঃখর কথা রে ভাই কেউ হুনে না, একমাত্র তুমি বুঝলায় রে ভাই। এ মাইলে নেউরি, আমারে থুইয়া সুখ তুই তার গেছে পাইতে কেনে? ও দেখলায় নি, খালি কইন খানো সমস্যা, খানো সমস্যা, মুলতে বালা করিউ বুঝইন। ও বা সুনাউল্লা ভাই, তাই কিন্তু আমারে থুইয়া টাকু ভাইর লগে যারগি ইন্ডিয়াত। যাউকগি তে। লইলিবে নে এখান। কিতা? খানে কইতাম? কেউরে কওয়া লাগতো নায়। যাউক গিতে টাকু ভাইর লগে, তুই আর এখান নোয়া লইলিবে নে। ও, তুমি আমার লগে আছো নি? টাকু। ও বা টাকু ভাই, তুমি নিও কি তাইরে? ও হুনো বা সুনা, আমি আইলাম, আখতা আমারে কয় বাত খা। শুনা লাগতো না, ও ভাই, আমি নিয়া দিলাইমু, শুনা লাগতো কেনে? আমি যে ব্যাগ যেগু আনছি, ইগু কুটিমুটি, ইগুর ভিতরে অত বান্ডা মানু, ইগু আমি হারাইয়া নিতাম পারতাম না। ইগুর ভিতরে আরো সায় সামান আছে। আরে, আমি তো ইতা কইছি না। তুমারও দরকার নাই আর বিয়া উয়া করার। আমি তো তুমার, আমি কইছি তাইন অইলা গি আমার ফ্রেন্ড। ফ্রেন্ড? ওই। ও, হুনো, তাই বুলে ফেন ফিনতো। ও, বুড়া হালা ফেন ফিনতার সময় নি? মানুষের জাগি তুই টাকা তার লগে, ও যদি টাকু ভাই তোরে ফেন না, পাতলুন ফিন্দাইলে আমার কুনতা অসুবিধা না, যা। ও টাকু ভাই, টাকু ভাই, ইনো পাগল অইযিমু গি। হাছাউ। হ্যাঁ? একেবারে হাছাউ। এই, অইছে। আর আমি পাগল আমি এই সরি দিবা। টাকু ভাই আট চাই। ভাই, ভাই আট, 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 তোমরা আট। ও নাতি, নাতি। কিওর গাট, কিওর গাট? তুমার কপালর গাট। আও, আও, নাতিনো, সাউতারে লইয়া হরি যাই। আসলে বিয়াফার অইছে কিতা জানো নি? ওই যে পাগলর ফাল্লাত, এরে খেলে মাগু চাইও পড়বো। ও, আইও, হইয়া। আইও, আইও। না, উবা কও, আপনারা উবা কও। বিয়াফার অইছে, তুড়া ময় মস্তি করলাম, খারাপ পাইবা না। আমার ডাইন বাউ দুই নাতি দেখতরা। আসসালামু আলাইকুম। বাউ বাজুত অইলা গি আবুল হোসেন, আর ডাইন বাজুত অইলা গি নাহিদুল ইসলাম শামীম ভাই। মানে, যাই হোক, আসসালামু আলাইকুম। আপনারা সব আমরার সাথে থাকবা। আর আজকে যেহেতু আমরার একটা নাটকর শুটিং কাজ অইছে, যেহেতু আমরার একটা নাটকর কাজ অইছে, সুনাউল্লা মশা, আপনারা সবে দেখবা। আর ইনশাআল্লাহ সবে আমরার লাগি দোয়া করবা। আর মজা করলাম, কেউ কিছু মনে করবা না, ঠিক আছে? আসসালামু আলাইকুম। আবুল ভাই। আসসালামু আলাইকুম। আমরার আজকে যে নাটক আছে, ইটা অইলো গিয়া সুনাউল্লা মশা। তো আমরার সুনাউল্লা চাচার অভিনয় খুব সুন্দর অইছে। এ, খালি সুনাউল্লার কইলায়নি, আমরা সারার, আপনারার অভিনয় কিলা অইছে, ইটা এখনো তো লাইন আগুয়াইছি না, এখনো তো লাইন শুরু করছি মাত্র, বাকি রইছে। বাকি এর বাদে রইছে। যতখান করছো, মজা লাগছে নি, কও? খুব মজা অইছে, মানে, আমরার হউফার থাকি হউফারে আইছইন, আমরার টাকু ভাই। এখন কথা অইলো গিয়া, আমরার টাকু ভাইরও বউ থইয়া আইছইন হউফারে। আর আমরার ই ভাইসাবরও বউ আছে। এখন আমরার অউ যেন মশা, সুনাউল্লা, তাইন তো আমরার দাদা লাগইন ই চরিত্রত। এখন তানরে আমরা চাইরাম হেঙ্গা এখান করাইতাম। এখন আপনারার গেছে কইন্যাইন উইন্যাইন থাকলে আমরার লগে যোগাযোগ করবা, আর আমরা নাম্বার দিলাইমুনে আপনারার অনো, আর কমেন্ট আপনারা নাম্বার দিলাউক্কা, আর কিচ্ছু যুদি লাগে, তাইলে তো আমরার শামীম ভাই আছইন, তাইন কইবা লাগলে। ও, আমরার শামীম ভাই আছইন, তাইন পরবর্তীতে, না, না, বিল্ডিংর উপরে উঠিয়া আপনারার লগে মাইকিং করিয়া কইবা। ওইনো আছইন, আছইন, আছইন। মাই গো, মাই। আছইন। অবস্থা খারাপ। খেলেমা করতে করতে ও সাক্কা ঘুমাইতরা স্ট্যান্ড ধরিয়া। ঘুমাও, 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 ঘুমাও। মশার যে যন্ত্রণা, হায় রে হায়, মশা কি খাম খান গোটাই, খালি পড়িও না। এই বৃষ্টি, অইলো গি আসলে বিয়াফার অইছে ইগু অরিজিনালি নাতিন, বুঝছইন না নি? আর ইটা তো ক্যারেক্টারের ডিমান্ডে এখ সময় এখতা হয়। আইজকু অইগেছে বাতিজির লাখান না নি, মসদ্দরর ফুড়ি বাতিজি অইগেছে। আচ্ছা, যাও, কিতার লাগি না? ও বাতিজি, ও তো তাও আর কি। আচ্ছা, কও, আইজকু নাটকো কাম করিয়া কেমন লাগের? বালা লাগের, সবার লগে একলগে কাম করছি। ও না, না, আগে লাগেনি? মাঝখানে দিয়া শর্ট হইছে নি? আমরার লগে থাকবা, আমরারে সাপোর্ট করবা আপনারা সবাই। থাকবা। আজকে নাটকটা করছি, বালা লাগছে। কমেডি নাটকটা। রচনায় কে আসলাম? ও, রচনায় আমরা আছি আর কি, গরিব মানুষ। রচনায় আছইন এইন। এইন। টাকু ভাই। ও, আচ্ছা। আমার নানা। ও, ওলা কও, আমি তো এইন হইলে তো মানে অনগর বারো কিতা। আব্বা। আব্বা কিওর, নাম নাইনি? নাম নাইনি, ই ফুয়ার নাম কিতা? মসদ্দর। বাবা, তুই আমি সাওয়ার মরি। ওই, কিতা? আচ্ছা, আর অইলা গি আমরা বাতিজিন। ও সক্কা, তারার বাড়ি, তারার এরিয়াত শুটিং চলের, অক্লান্ত পরিশ্রম করিয়া কাম করিয়ার, তার লাগি না সারার বাদে বিয়াফার অইছে, যেন কাম করিয়ার। আর আমরা শিবু দাদার বাড়ি, অউ দেখো, খুব সুন্দর বাড়ি, যেলা বাড়ি সুন্দর, তানোর মনও অলা, বুঝছইন না নি। এলকু গেছইন গি থুড়া বাইরে, আইবা থুড়া বাদে, আইলে দেখানির চেষ্টা করমু, বুঝছইন না নি। সালাম কতরা বাল মেলা মানে। আর সাহেল আফা, আজকের এই যে গল্পত কাজ করিয়া আপনার কেমন লাগের? গল্পত কাজ করিয়া তো খুব বালা লাগের, ইতা কওয়ার মতো নায়। কারণ কিতা? বালা লাগার পিছনে কারণটা কিতা? বালা তো, ঠাকু ভাইর সাথে কাজ করিয়া খুবই বালা লাগে। ও ফাম দিলাইছে, ও ফাম দিলাইছে, ইখান কিন্তু হাছা নায়। আরো কিতা কও, গল্প ইগু বালা লাগছে নি? গল্প তো মানে মশা, অসাধারণ গল্প। এই গল্পর কাজ করিয়া খুবই বালা লাগে, এটা কওয়ার মতো নায়। আর নাটকটা অবশ্যই দেখবা, দেখলে পরে আপনারা বুঝবা যে আসলেই নাটকটা অসাধারণ, খুব সুন্দর। হয়, আবো কিন্তু কাম কাজ বাকি রইছে না নি গো? হয়। এখন আমরা বিরতি নিছি। বিরতি নিছি, থুড়া আর কি রইছে, কিতা কইন, হাফ এন আওয়ার না নি? হ্যাঁ। হাফ এন আওয়ার রইছে, কইলাম তো পেটও যখন ভুক লাগি গেছে, ভাত। ও, আমি তো কই আমারে দেখরা নি, অত সময় তো মনে হয় আমারে দেখছইন না, চশমা লাগাইয়া বই থাকছি। ও আচ্ছা, আমি মনে করছি আমারে দেখছইন না, অত সময় চশমা লাগাইল আছলো। মেলা মানে সালাম আলাইক করছইন, ওয়ালাইকুম আসসালাম। নাম ধরি কইতাম পারিয়ার না, বলডিজ গেছে গি। ইতা বাতি দিন, বুঝছইন না নি? ইতা বড় মায়া করইন, ইতার লাগি না। যাই হোক, ঠাকু ভাই, কেমন আছো ভাই? ও সারারে জমাইয়া একলগে কইলিয়ার ওয়ালাইকুম আসসালাম, আসসালামু আলাইকুম, আমরা বালা আছি। ইখান আমার ডাইনাত, কিন্তু লাইভো আপনারা উল্টা দেখবা, কারণ মিরর, আগে কইলাম। আচ্ছা, আপনারা, আমরা সব বালা আছি, পাশাপাশি অইলো গি, ও চাউক্কা। মনে বড় দুঃখ, সবাই খালি ঠাকু ভাইরে, মনে বড় দুঃখ, সবাই খালি ঠাকু ভাইরে কইন, জিগাইন, বালা আছইন নি ঠাকু ভাই, কিন্তু আমরারে কেউ কইন না। আমরা কেউ জিকার না কেমন আছি। এটার পিছনে কারণ হইল গিয়া, এই যে পরিবারটা, পরিবারটা আসলে কিন্তু ঠাকু ভাইর পরিবার। আর আপনারা নয়া পরিবার, সদস্য নয়া ভাবে আইছইন, মানষে এখনো চিনতে হইব না নি, কোনো ঠাকু ভাইর পরিবারো হরগু আইলা, নাতি বিয়া করাইছইন নি, নাতিনরে বিয়া দিছইন নি। নাতিন বিয়া দিলে নাতিন জামাই আইব, আর নাতি বিয়া করাইয়া আনলে নাতি বউ আইব, হ্যাঁ? বিয়া নিজে ঠাকু ভাইও আরো দুই চাইরখান করতা পারইন। ইটাও তো অইতো পারে, মানষে তো চিন পাইতা না নি। যেমন ইগু নাতিন, ওই তো চিন পাইছইন মানে, আর কোনটা হোক না হোক, ইগু যে, ওই যে, কিতা কইন, বউ পরীক্ষা, বউ পরীক্ষা নাটকো কিন্তু আছলো মাসুকর বউ। ঠাকু ভাইর নায়, মাসুকর বউ আছলো। আর ওই যে তুমি ভাইয়াল, তোমারে মানে মাঝে মাঝে চিনইন, দেখইন ঠাকু ভাইর বউ হিসাবে। তার মানে, মানে বুঝবাইছইন যে ঠাকু ভাইয়ে সংসার আরো দুই চাইরখান করছইন, না, হ্যাঁ? ও, এর বাদে ওই যে, ও, বাংলাদেশ। এর বাদে নাতিন ওসা যেতা আছইন, ইতা সারাও মনে করো, সারারে এক পায়ে পরিচয় অই গেছে। যেমন আমার ও নাতিরে আগে পয়লা চিন পাইছইন না, তাই চিন পাইছইন। ও তো আগামী দিন দেখলেও কোনো মাতাইবা মানে, মাতাইতা নায় নি কোনো। অবশ্যই। ওই, অবশ্যই। আর এই যে মুখ যেখান, ইখান বাদ দেও মাই, ইখান মানে হরহামেশা দেখতরা। ই অইছে, যে বাটে বিজলাইলে তানরে যে সুন্দর লাগে যেমন আর কি। হুনছইন নি, এখন দেখান কইছি, হুনি দিছইন নি? মতলবর ইখান তাইন হুনিলাইন, নাইলে হুনইন না, তাইন খালুয়া। এরে, আমার শরম করে। ও, কইলা, কইলা। আমার শরম করে। আসসালামু আলাইকুম। আমরা আসলে অত সময় মজা করছি। আর আসলে ইটা ঠাকু ভাইর পরিবার, আর ইটা ঠাকু ভাইর নতুন, বাংলাদেশো তাইন পরিবার তৈরি করছইন। আর আপনারা সবে অবশ্যই ঠাকু ভাইর নাটক দেখইন, মানে আমরার নাটকই। আশা করি সামনে সবে মিলিয়া, সবে মিলিয়া আর ইয়া নাটক দেখবা, আর আমরারে সাপোর্ট করবা। বিশেষ করিয়া আমারে আপনারা মিস করবা, মাঝে মাঝে নক করবা। ওলা লাইভো আইলে মাঝে মাঝে জিকাইবা যে মসদ্দর দাদা, চাচা, ভাই, যে যেটা কইন মাতাইবা। আর সন্তুষ্টি হইলাম আপনারা আমরারে দেখরা এই হিসাবে। হেই, আলহামদুলিল্লাহ। ও দেখছো নি, ও তো তারিফ টনকা করি লওয়ার লাগি গুছা উঠে না নি। আপনারা তানরে দেখতরা, মাঝখানো যে আমি, ইখান আর কইন না। ইখান তো তারা হকল বালাও কমেন্ট কররা যে ঠাকু ভাই বালা আছো নি, তারা তো দেখে, এর লাগি তো কমেন্ট করছে। আমারে তারা দেখছইন না কইয়া কমেন্ট করছে। নতুন মুখ। আইজ থাকি আপনারা আমারে দেখবা, মসদ্দর মিয়া হিসাবে আপনারা মাঝে মাঝে নক করবা, নাইলে খুশি অইতাম নায়। ওখান ওই, তানরে খুচা মারবা। সবর লগে আমি বেজার। বেজার, আমারে খুশি করতে হইলে আপনারা লাইভো মাঝে মাতাইতে হইবা। আচ্ছা অইব, অসুবিধা না, মাতাইবা আপনারা সারা। সোনা উল্লা নানারে খুঁজাইতরা। ও নানা আসলে ইন্ডিয়া যাই গিয়া। ওই, নানা, আসলে আপনে আরম্ভ করউক, আমি আইনা নি। তখন ব্যাপার হইছে গিয়া, নানা আছইন, নানা ওই যে শুটিং করতে করতে। আচ্ছা, মামনি চিল্লাইও না। আমরা আছি আজকে শুটিংগো। ঠাকু ভাই। আইয়ার, ঠাকু ভাই, ঠাকু ভাই আইয়ার, বুঝছইন না নি? আইয়ার, তাইন আরেগু মোবাইলো মাতিত্রা লাগি। আচ্ছা, যাই হোক। অসংখ্য ধন্যবাদ সবরে। আর আসলে ব্যাপার হইছে গিয়া, আপনারা বেজান মানে কমেন্ট উমেন্ট করতরা, জিগার ফুসার করতরা বুলে আমি কানো কিলা কিতা আইছি। আমি আসলে বর্তমানে বাংলাদেশ আছি, হঠাৎ করি কাইল আইছি। ইটার পিছনে কারণ অইলো গি, এই সপ্তাহ আমার বাংলাদেশ অলরেডি আওয়ার কথা অনেক আগে, আর কিছু বিশেষ কারণে, যাই সমস্যার কারণে আইতাম পারিয়ার না। পাশাপাশি অইলো গি, আমরা যে ইন্ডিয়াত যে কাম করি, আমরার যে ইউনিট আছে, ওই ইউনিটর মোটামুটি একটু স্পেস পাইছি। আমরার টিম মেম্বার দুইজন যাইতা একটু অন্য জাগাত ঘুরাত যাইতা, ও হিসাবে ই সপ্তাহ গ্যাপ, ও গ্যাপ হিসাবে ভাবলাম বুলে, কইলাম বুলে, তে ও ফাঁকো আমার এই শিডিউলটা কমপ্লিট করিলাই, বুঝছইন না নি? ও হিসাবে আইছি। আমি গত পরশু দিন আইয়া ঢুকছি বাংলাদেশ। আর ঢুকার ভিডিও আশা করি আপনারা দেখছইন, পেজো গেছে ব্লগ ভিডিও, মোটামুটি বালাউ রেসপন্স পাইছি, আপনারার ভালোবাসা আছে বিধায়উ আমরা আছি। আর পাশাপাশি অইলো গি, আপনারা ভিডিওটাত বালা রেসপন্স দিছইন, মনে অয় প্রায় 1 লাখ 10 হাজারর উপরে এখন পর্যন্ত মানে দেখছইন, আপনারারে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। ইটা আবার ভারত টু বাংলাদেশ ব্লগ আছলো। আচ্ছা, পাশাপাশি অইলো গি, কাইল দিছিলাম শুটিং ব্লগ, আর আইজ ভাবলাম বুলে থুড়া ফুরসত আছে, ও হিসাবে কইলাম বুলে তে থুড়া লাইভ করা যাউক, আপনারার সামনে মাতামাতি করি। কমেন্টর রিপ্লাই দেইন না কেনে, মোহাম্মদ আবুল আজিজ, মসদ্দর চাচা বালা আছো নি? কমেন্টর রিপ্লাই আসলে অত সময় তো দেওয়া যার না, কারণ আপনারারে বিনোদন দেওয়ার লাগি লাইভো আমরা একটু সময় মস্তি করলাম, বুঝছইন না নি? ডায়ডং করছি, মাতামাতি করছি, আপনারা মাইন্ড করবা না। আর ইটা শুধুমাত্র আপনারার বিনোদন দেওয়ার লাগি আর কি আমরা এতটা মস্তি করছি। আর গত কালকে কাজ করছি, আরও মানুষ আছলা, আইজ আবার আরও নয়া মানুষ আইবা, বুঝছইন না নি? দুপুরে ও আমরা কাজ করলাম। আর গত কাইল আমরা একটা নাটকর শ্যুট করছি, খুব মজার একটা নাটক। পাশাপাশি আজকে যে নাটকটা করলাম খুব বালা লাগের আমরার, কারণ অইলো গিয়া কমেডি নাটক, বহুত দিনর মাঝে ইলা করছি না। নাটকর নাম হইল গিয়া সোনা উল্লা মশা। তো আপনারা নাটকটা দেখবা, বুঝছইন না, আশা করি ভালা লাগবো। এবং আমরা নেক্সটে আইজ যদি সম্ভব হয় তে লাস্ট টাইম ধরমু, অন্যথায় আমরা আগামী কাইল আরম্ভ করমু কাম, যে নাটকর নাম এখন কইলতাম নি, আচ্ছা, এর বাদে কইলাই, বউয়ে মুতে, বুঝছইন নি? আপনারা দেখবা, দেখলে আশা করি ভালা লাগবো, কারণ এই যে নাটকগুলা, এইগুন মূলত কমেডি নাটক হিসাবে করিয়ার, বুঝছইন নি? আর বাংলাদেশ কোন জাগায় আছেন? আচ্ছা, ও কইলাই, বাংলাদেশ বর্তমানে আছি আমি শমশেরনগর এলাকাত, শমশেরনগর কাজ করিয়ার, শুটিং চলের বর্তমানে মৌলভীবাজার ডিস্ট্রিক্ট শমশেরনগর, এবং যে পরিবেশো কাজ করিয়ার খুব সুন্দর পরিবেশ। ও দেখউক্কা, এই যে পরিবেশগুলা, অনেক সুন্দর পরিবেশ, খুব ভালা লাগের। পাশাপাশি অইছে কি, আমরা কিন্তু সময় সুযোগে অর নায় লাগি আর লাইভ টাইভ করা যায় না। এখন একটা ফাঁক করি কইলাম বুলে একটু লাইভ করা যাক, যেহেতু অর্ধেক হই গেছে কাজ। ও দেখউক্কা, পুরা গ্রাম্য পরিবেশ, ওই যে কত মজার দৃশ্য, কওয়ার মতো নায়। ও চাউক্কা, আহ, কি ভালা লাগে। আর অইলো গি বাড়ি, ও বাড়িত আমরা শ্যুট করলাম, পাশাপাশি পুকুর উকুর আছে, সেই আছে। ও চাউক্কা, আইও, আও। থাকুয়া। ওই যে বাড়ি, ও বাড়িত আমরা শ্যুট করলাম, আমরার নাটকো আপনারা বেজান দেখছইন ই বাড়ি। ওই দেখউক্কা, ওই দেখউক্কা, বাড়িটা কিন্তু খুব সুন্দর বাড়ি। আর বাড়ির দাদা কিন্তু বর্তমানে গেছইন গি একটু বাজার। আস্তে, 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 ওই যে, ওই যে, ওই চাউক্কা। আমি অ্যাঙ্গেল ধরছি, ওই মাতউক্কা আপনারা। তারা ও সব সময় খালি কানাকানি গফ করইন। শেষ নি? শেষ নি? ওকে, কাট। তুমি মাতো এখন। এলকু তুমি গফ করো। যে মাতলাম, আমি না গফ করতাম কি? ও, তান লগে গফ করো না, গফ করো। অ্যাকশন। ভাত খাইছস নি? খাইতাম না কেনে। ও, ওটা। খাইছে না, ঠাকু ভাইয়ে ভাত খাওয়াইছইন না। ও, হুনো বা সোনা, এলকু কুনু ভাত খাইবার সময় নি, কইন চাই। ভাত খাওয়ার সময় অইলে তেমনেও খাইবা, সবর করো। কয়টা বাজের ভাই? দেখা লাগবো, 2টা। 2টা বাজছে না। বাজি গেছে এখন। 1টা 52 মিনিট অইছে, মানে অইলো গিয়া 8 মিনিট বাকি 2টা। আর আমরার ইন্ডিয়ান টাইম অইলো গিয়া মাত্র 1টা 22 মিনিট। এখন ভাত চাই, আমরা ভাত চাই। আমরা ইন্ডিয়ার টাইম আমরা 2টার সময় ভাত খাই। না, ভাত চাই, ভাত চাই। আমরা খাওয়া চাই, 2টার সময় ভাত খাই। খাইতে অইবো এখন। বাংলাদেশে খাও 2টার সময় ভাত। আমরা ইন্ডিয়ান টাইম, লাঞ্চ টাইম অইলো কি? ও, ইনো বাংলাদেশ আছে না? ইন্ডিয়ার হিসাব করে এখন পারতো না বাংলাদেশ। হাবু গুলিয়ে বেরিলাইন বা, ও যে সারার বাদে যে সারা অই লাগি বাংলাদেশর নানি, এর লাগি বাংলাদেশর বিরুদ্ধে এক মাত এখান মাতা বাদে উঠি ফুরি লাগি যায় গিয়া। দেখছইন নি? পায়েল আফা, ও ভাই আও গো, ও ভাই আও। থাকবে লয়ে যাও। আও, মানর লগে খাও, ও ভাই আও, হলে হলে তুরা গফ করো আই। আও। অন্য, অন্য। নাটক কই পাইতাম কইছইন? নাটক পাইবা আপনারা চ্যানেলও, গ্রিন ত্রিপুরা অফিসও পাইবা, পাশাপাশি পেজও পাইবা। আর এখন, আর ব্যাপার অইলো কি, এখন আপনারার সামনে সুন্দর করে একটা গান উপস্থাপন করবেন আমরার পায়েল আফা আর লগে সাহায্য করবেন বৃষ্টি। গাউক্কা আপনারা। বৃষ্টি অইলো গিয়া। আমরা শিল্পী না কিতা? হ্যাঁ? না, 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 শিল্পী আমি, শিল্পী কইছি না, কইছি উপস্থাপন করবা গান। আমরা কইতাম যে আমরারে অন থাকি লইয়া আইছি গান গাওয়ার লাগি, ওলাহান। আচ্ছা, আমরা অন থাকি টান টান দে বন থাকি তুবাইয়া লইয়া আইছি গান গাওয়ার লাগি। অপমান হইলাইছো, আর গান ও, আচ্ছা। শেষ, আমরা গান গাওয়া শেষ। আচ্ছা, একটা গান গাও, মানে কুয়েত থাকি দেখতরা তোমারে। আমার সোনা বন্ধু রে তুমি, কও, আমার সোনা বন্ধু রে। আমি তো পারি না গান। যেতা পারো তা কও। গান তুলো, আমরা তাল দিমু। আমি জানি। তার বাচ্চা। ই ফুটফুটে সুন্দরী তা পুরান অই গেছে, নয়া কিছু কও। হিন্দি, হিন্দি কও। आपका आना, दिल धड़काना, मेहंदी लगा के यूं शर्माना। ইটা পুরান গান। প্যার আ গায়া রে, প্যার আ গায়া। সামনে আচ্ছা, আইউক্কা, আইউক্কা। এখন আপনাদের সম্মুখে আমি পারি না, আমি দুই লাইন গাইমু। আচ্ছা, দুই লাইন বালা, সুন্দর করে দুই লাইন গান উপস্থাপন করবেন আমাদের। কি ছিলে আমার, বলো না তুমি, আছি তো আগেরই মতো। এখনো আমি, কি ছিলে আমার, বলো না তুমি, আছি তো আগেরই মতো, এখনো আমি। অতটুকুই, আমি শিল্পী নাই, তবু চেষ্টা করলাম আপনারারে আনন্দ দেওয়ার। অসংখ্য ধন্যবাদ। মানে কমেন্ট করছো, "না, আফানু এগু গান গাও।" তুমি যে কথাখান রাখছো, ওখানোর লাগি অসংখ্য ধন্যবাদ। দর্শকর পক্ষ থাকি, আমার পক্ষ থাকি। তুমি কুনটা গান কইয়া যাও, এগু গান কইলাও। আমি গান চিনি না। না রে বা, মানে তুমি দেখছো নি জীবনে আমারে গান গাইতে? তে এগু নাচ দিলাও। তুমি নাচ পারো? ওই না, পারো, পারো, পারো। ওই যে ইউ আর মাই ছম্মক ছল্লো, কইয়া এগু গান দিলাও। না, এটা না, এটা না। পারো না নি? তে দাও। আচ্ছা, গান গাইতায় নায়? এগু নাচ দিতায় নায়? আচ্ছা, যাক। নানা, ও বর্তমানে বইয়া অন্য মোবাইলো কথা কইতরা, ও চাউক্কা, ও আছইন সোনাউল্লা নানা, ও যে বওয়াত আপনারা দেখতা পারতরা, বারিন্দাত বইয়া মাতামাতি করতরা দুইওজনে। আচ্ছা, যাক। মামুনি, আও, তোমারে দেখাই। আও গো, আও, আও। ও চাউক্কা আমরা মামুনি ভাতিজি, ই বেটি, ও চাউক্কা। আমার ই বেটিয়ে উঠছেন জানি, পান খাইন তান মাল লাগান, খুব সুন্দর লাগে পান খাইন তাইন, বুঝছো নি? দূর। আমি পারি না, আমি চেষ্টা করলাম আর কি। আচ্ছা, কত সময় লাইভ করলাম আমরা, বাক্কা সময় মাতামাতি করিলাম, আসলে সময় কম, আর টিফিন আওয়ার অই যার গিয়া। 25 মিনিট অই গেছে ভাই, কিতা মনে কর? সিলেটি ফুরি, আমার রূপের নাই জুড়ি, আমি ইচ্ছা মতো পান খাইয়া টুটলাল করি। ওহ। ঠিক আছে, কও, কও। ও তুমি সিলেটি ফুরি, তোমার রূপের নাই জুড়ি। আমি সিলেটি ফুরি, আমার রূপের নাই জুড়ি, আমি ইচ্ছা মতো পান খাইয়া টুটলাল করি। আমি ইচ্ছা মতো পান খাইয়া ঠোঁট লাল করি। আমরা অলা গান গাই, তো তুইও আমরা শিল্পী এলাম নই। অর্ধেক অর্ধেক। অর্ধেক অর্ধেক। ও, এরা অইলা গি অর্ধ শিল্পী? হ্যাঁ? অর্ধ শিল্পী এরা, দেখা অর না নি? আচ্ছা, যাই হোক, বহুত মস্তি করছি। আসলে আপনারা অনেক মানুষ জয়েন অইছইন দেখিয়া যাইবার ইচ্ছা করের না, কারণ 250-300 মানুষ, 250-300 মানুষ তো মামুলি নায়। 250-300 মানুষ আছইন লগে, এর লাগি ছাড়িয়া যাইবার ইচ্ছা করের না। আসলে বিষয় অইছে গিয়া, যেও না সাথী, ইতা গান, ইতা গান হুনলে বুক ফাটিয়া কান্দন আয়। এর বাদে কিতা কইব? ও, তো কইতা অভিনয় মানে বুঝাইতরা। এক ফুটা পানি আনস না, চকুত লাগাই দিই। হ্যাঁ? ওই, ইখান মাত ফালাইবার নায়। ঠাকু ভাই, কোন জাগা থেকে লাইভ? লাইভ অইলো গিয়া আপনার বাংলাদেশ থেকে। হ্যাঁ, বাংলাদেশ, শমশেরনগর, কিতা? শ্রী সূর্য, শ্রী সূর্য গ্রামের নাম, বুঝছইন না নি? খুব সুন্দর পরিবেশ, অউ চাউক্কা, অউ চাউক্কা। হ্যাঁ, শমশেরনগর। ওই, আর যে পরিবেশটা কত সুন্দর না নি। হ্যাঁ। আমি তো এত সুখী নয় তো কারো জীবন, নয় তো কারো জীবন। এরপরে কইন না কেনে? এরপরে কিতা? গান গাওরা মানুষ আছইন লগে, এর বাদে গাইন না। আমি তো আর বুলু বুলা বেটা, আমি কোনো গান পারি না। তারপরে? না, না, তুরা মাতিলাউক্কা, আমরা বিদায় লইলিমু অন থাকি। আউক্কা, আপনারে মানে কুজাইতরা। না, না, 1 মিনিট, সাবির ভাই, আমরা বিদায় লইলাই। ও বুকে ধরে যত ফুল ফুটালাম, কাটা ছাড়া সে ফুলের কি পেলাম, ভাগ্যের পরিহাসেরই নাম। এরপরে কিতা? গান পারইন না, তাইন তুরা তুরা খালি কইন, বুঝছইন না নি? ও দুকান কইন, কইয়া বাদ দিলাইন, নানারে ডাকছিলাম, নানা বর্তমানে অন্য ইয়ত মাতামাতি করতরা, এর লাগি আর কি অইলো ব্যাপার। আচ্ছা যাউক, ইতার লাগি নায়, বাক্কা সময় মাতামাতি করিলিছি আপনারার লগে। আর আসলে আপনারারে বিনোদন দেওয়ার লাগি একটু মস্তি করছি, বুঝছইন না নি? আপনারা মাইন্ড করবা না কেউ, আর ভুল ত্রুটি অইলে অবশ্যই ক্ষমার চোখে দেখবা। পাশাপাশি আমরার নাটকগুলা আইবো ধারাবাহিকভাবে, আপনারা পাইবা গ্রিন ত্রিপুরা অফিসও। আর আমরার অউ পেজও আইবো, আপনারা পাইবা, পাইলে আপনারা দেখবা, আপনারা ভালোবাসা অক্ষুণ্ণ রাখবা। আপনারা আছইন বিধায় আমরা আছি আর কাজ করি, দোয়া করবা। মামনি কিতা? পানি আনছো নি? ও, শুক্রিয়া, শুক্রিয়া। আমার ভাতিজিয়ে পানি আনিয়া দিছে। ও, চাচা, চাচা হেরান অই গেছইন গি মাততে মাততে। ও, অতার লাগি আর কি কইলাম বুলে তুরা পানি খাই, ও পানি খাইলাই। যাই হোক, আপনারা সিলেট অভিনেতা, আপনারা পানি খাইলাম, খুব ভালা লাগছে। আচ্ছা বাবু, ও, কথা নাই। আচ্ছা, তো আইজ অউ পর্যন্ত থাকউক। বাক্কা সময় মাতামাতি করিলাম তো আপনারার লগে, বাক্কা সময় থাকি মাতিয়ার। আর অনেক মানষে কইতরা এড দেওয়ার কথা। শিলচরে বৃষ্টি হচ্ছে, ও বাংলাদেশও বৃষ্টি, হালকা হালকা বৃষ্টি আছলো সকালে, এলকু নাই, গেছে গিয়া, শেষ। বাংলাদেশও নি? জি অয়, বাংলাদেশ আছি বর্তমানে। আর আইজ অউ পর্যন্ত থাকউক, আর যথা সময়ে মানে সময় সুযোগ বুঝিয়া সময় সাপেক্ষে আবার পুনরায় লাইভও আবার চেষ্টা করমু। ততক্ষণ আপনারা ভালো থাকউক্কা, সুস্থ থাকউক্কা, আমরার লাগি দোয়া আশীর্বাদ রাখবা, আমরার কথা মনো রাখবা। আর মাঝে মাঝে আমরার ভিডিও উডিওটা দেখবা, যদি ভালা লাগে অন্যজনরে দেখার সুযোগ করি দিবা, বুঝছইন নি? আচ্ছা। ও, দাওয়াত দিমু, দাওয়াত দিমু, আমি নায়, তাইন দিবা। আচ্ছা, ঠিক আছে, তে আর অউ পর্যন্ত থাকউক। আমি বাড়তেই আর কিতা লাগি, পুরা 30 মিনিট ফুরতো, ফুরি গেছে 30 মিনিট। আর লাইভ থাকি এখন বিদায় নিলাম গিয়া। খারাপ পাইবা না, আপনারা নয়া নয়া মানুষ কিবা এখনো জয়েন অইতরা, আপনারার কাছে আমি আন্তরিকভাবে দুঃখিত, কারণ শুটিং থাকি তো বুঝবা ইটা শুটিংর ফাঁকে লাইভ করছি অউ হিসাবে। আচ্ছা, আর আও, শেষমেশ যাইবার আগে আমরার পায়েলে সুন্দর একটা গান তুকাইয়া বার করছইন, তাইন দুইটা খণ্ড হুনাইবা। এ মামুনি। মোহন যন্ত্রণার মাঝে কেমন করে রই গো, এ মোহন যন্ত্রণার মাঝে কেমন করে রই গো। শুনছনি গো প্রাণ সজনী বাঁশি বাজায় ওই গো, শুনছনি গো প্রাণ সজনী বাঁশি বাজায় ওই গো। নন্দের কথা খাটা সিরা, দেওরের কথা মিঠা গো, নন্দের কথা খাটা সিরা, দেওরের কথা মিঠা গো। আপন স্বামীর কথা হৃদয় মাঝে গাথা গো, এমন যন্ত্রণার মাঝে কেমন করে রই গো, এমন যন্ত্রণার মাঝে কেমন করে রই গো। শুনছনি গো প্রাণ সজনী বাঁশি বাজায় ওই গো, শুনছনি গো প্রাণ সজনী বাঁশি বাজায় ওই গো। ভাই, গানর মাঝে আমার ঢেউ উঠি গেছিল গি, বুঝছইন নি? আমার নাতিনে যে সুন্দর গান গাইছে, আমি কি আর বই থাকতাম পারি? দিলাম একটু ঢেউ খেলাইয়া। কি সুন্দর ধামাইল গান, এ? এ, সুনাউল্লাহ, ইখান ওরকম গান হুনলে কি আর জাগাত থাকইন নি? উবাত হাল আরম্ভ করি দেইন। আচ্ছা, আইজ অইছে ব্যাপার, মানে, আজকের যে নাটকটা করিয়ার, নাটকর মাঝে নানার, মানে, নানার রোলটা অইলো গি মেইন, পাশাপাশি অইলো গি নানার দৃশ্য অনেক বেশি। আমরা এখন পর্যন্ত যা দৃশ্য কাটিছি, এর মাঝে বেশিরভাগ দৃশ্য নানার আছলো, এর লাগি পুরা টায়ার্ড, পাশাপাশি গলাউলা বই গেছে, বুঝছইন নি? তবে নাটকটা আপনারা দেখবা, আশা করি ভালা লাগবো। হ্যাঁ, অউ অইলো বিষয়। আচ্ছা, আমি লাইভও থাকি কিন্তু বিদায় নিতাম গিয়া আছলো। আপনারারে দেখানির পাশাপাশি আমি পায়েলর গানর কারণে কিন্তু রাখলাম। আগামীতে তারারে ধামাইল দেখানি অইব। ধামাইল, ও, ঠিক আছে। ধামাইল না, আগামীতে ধামাইল, মতলব নেক্সট গীত। গান গাইমু আর ধামাইল দিমু, না, দিমু। না আর আমি। হ্যাঁ, ও, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। নেক্সটে আপনারা দেখবা। ঠিক আছে। আপনারা নেক্সটে দেখবা অবশ্যই, বুঝছইন নি? আর লগে থাকবা। আবার আমরা সময় সাপেক্ষে লাইভও আইমু। আইমু, যেহেতু আইমু। শুটিং থাকি এখন আর বিরতি, বিরতি তো থাকউক। ওকে। ওকে। মাত কথার মধ্যে ভুল ত্রুটি অইলে অবশ্যই ক্ষমার চোখে দেখবা, আর পুনরায় আমরারে পাইবা, হ্যাঁ? হ্যাঁ, পাইবা। ওকে, আল্লাহ হাফিজ।